अस्सलामुअलैकुम, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। भाइयो, मैं फरमान ठाकुर, नोन एज फानी ठाकुर, मिस्टर राव, पाकिस्तान, इस्लामाबाद से बात कर रह्या हूँ। आज माँ बोली जो है, इंटरनेशनल लैंग्वेज डे है आज, 21 फरवरी 2019 का या दिन सै। और 21 फरवरी ने पूरी दुनिया के अंदर लोकल लैंग्वेज जो हैं, जो मदर लैंग्वेज हैं, माँ बोलियाँ हैं, उनके ऊपर बातचीत होवे है, इन्हें मनाया जावे है। तो मेरा जो चैनल है, ये हरियाणवी टीवी है, हरियाणवी बोली का चैनल है। तो दुनिया भर में जितने भी हरियाणवी भाई सैं, उन सब ने आज इंटरनेशनल लैंग्वेज जो है, मदर लैंग्वेज डे के ऊपर मेरी ओड़ तै, यानी फरमान ठाकर की ओड़ तै, सारे भाइयां नै मुबारक हो। माँ बोली डे, यानी हरियाणवी माँ बोली की सारे भाइयां ने शुभकामनाएं, सब भाइयां ने मुबारकबाद हो। माँ बोली की सबसे बड़ी अहमियत यो है कि इंसान जद कान से सुनना शुरू करे है, इस दुनिया में जद आवे है, इसने जद सुनना शुरू करे है, तो सबसे पहले जो शब्द उसके कान में जावे है ना, वो उसकी माँ के हों सैं। और माँ जो भी ज़ुबान बोले है, तो वो उसके कान में जावे है, तो वो उसकी पहली स्पीकिंग पावर बने है, क्योंकि वो लिसन करे है, तो फिर उसने वो स्पीक करे है। तो वो माँ बोली, भाई, उसकी जो है, बण जाए है। तो ये माँ बोली की बड़ी अहमियत है, क्योंकि दुनिया का कोई भी मुश्किल तरीन सब्जेक्ट हो, अगर वो उसकी माँ बोली में उसे बता दिया जावे ना, या सिखा दिया जावे, तो वो माँ बोली में बहुत जल्दी पिक करे है, क्योंकि उसने उस मीठी प्यारी ज़ुबान की आदत पड़ रही हो सै, भाई। तो जो दोस्त भी देख रहे हैं, इसको शेयर भी करो, इसने जो है, कमेंट्स भी करो, क्योंकि ये आपकी अपनी माँ बोली है। एक राणा नवीद भाई आए थे, उनका वालेकुम अस्सलाम, आदाब जी, आप हमारे गेल जुड़े। तो माँ बोली के दिन पे माँ बोली की मुबारकबाद देना मैं अपना फ़र्ज समझूँ था, और मैंने आप भाइयां से, सारे से दिया। इसके ऊपर मेरी जो रचना है माँ बोली की, आज वो मैं आप लोगों के साथ पढ़ूँगा, ताकि हम उसको कर लें। और पाकिस्तानी भाइयां ने तो खसूसन मुबारकबाद, क्योंकि आपके पास तो, आप जब हिजरत करके आए हो इंडिया से, हरियाणा से, तो आपके पास अगर कोई कॉमन चीज़ है जो मुश्तरक है, जिस पे सारे भाई इकट्ठे हो सके हैं, ख्वाह वो सैयद हैं, ओड हैं, म्यो हैं, राज मारवड़ी हैं, अपने मलक तेली हैं, अपने शेख हैं, अपने बादी हैं, अपने जोगी हैं, और अपने मीर आलम हैं, अपने सक्के हैं, रांगड़ हैं, राव हैं, जितनी भी बोलियां हैं, राणे हैं, बलोच हैं, जाट हैं, मूले जाट हैं, लोचब सैं, कुरैशी सैं, सिखो भाई, तो सारे के सारे के पास अगर कोई एक चीज़ कॉमन है ना, जिसमें हम देखां, तो वो सिर्फ माँ बोली है इस पूरे पाकिस्तान के में। तो मैं सारे भाइयां ने गुनगुना के यो अर्ज करूँगा कि माँ बोली अपनी कदे भी ना छोड़ियो और माँ बोली से प्यार करियो। आज का दिन इस पैगाम ने ज़्यादा से ज़्यादा आगे से आगे भेजो। तो मुलाहिजा करो। माँ बोली जिसने भी रे छोड़ी, कौम बनी वा गोली यार, कौम बनी वा गोली यार। ना शर्माओ पढ़ लिख के थम, बोलो अपनी बोली यार, बोलो अपनी बोली यार। ला इलाहा की खातर हमने पाकिस्तान बनाया था। धन दौलत जागीरां छोड़ी, अपना आप लुटाया था। माँ भाणा ने रास्ता ऊपर आंचल तक छिनवाया था, आंचल तक खुसवाया था। मिंट गुमरी कैंप पे आके किसे ने शीश कटाया था, किसे ने शीश कटाया था। गदर का दौर भी झेला हमने, गदर का दौर भी झेला हमने, पर ना मानी हमने हार। ना शर्माओ, पढ़ लिख के थम बोलो अपनी बोली यार, बोलो अपनी बोली यार। हिंदुस्तान नै छोड़ के जिस दिन पाकिस्तान में आए थे, अपणा कल्चर, अपणी सकाफत और बोली गेल ले आए थे। कई लोगां से रहण सहण के ढंग भी हमनै सिखाए थे, ढंग भी हमनै सिखाए थे। माँ बेटी के माण भी राखे, देके कौल निभाए थे, देके कौल निभाए थे। रोल दी माटी कब्र की उनकी, भूल गे थम उनके अफकार, भूल गे थम उनके अफकार। ना शरमाओ पढ़ लिख के थम, बोलो अपणी बोली यार, बोलो अपणी बोली यार। माँ बोली जिसनै बीर छोड़ी, कौम बणी वा गोली यार, कौम बणी वा गोली यार। इंग्लिश, अरबी सब कुछ बोलो, राखो अपनी बोली याद। पहले अपनी रचना गाओ, और भी गाओ इसके बाद, और भी गाओ इसके बाद। इसतै थारा नाम बनेगा, इसतै मिलेगी थमनै दाद, इसतै मिलेगी थमनै दाद। सोधी संभालो नौजवानो, सोधी संभालो नौजवानो, न्यू ना करो इसनै बरबाद, न्यू ना करो इसनै बरबाद। जो करणा सै आज करो थम, जो करणा सै आज करो थम, जीवन के दो दिन सैं चार, जीवन के दो दिन या चार। ना शरमाओ पढ़ लिख के थम, बोलो अपनी बोली यार। जो करणा सै आज करो थम, जो करणा सै आज करो थम, दिन सैं जीवन के दो चार, दिन सैं जीवन के दो चार। ना शरमाओ पढ़ लिख के थम, बोलो अपनी बोली यार, बोलो अपनी बोली यार। माँ बोली जिसनै बीर छोड़ी, कौम बणी वा गोली यार, कौम बणी वा गोली यार। तो भाइयो, उन कौमां की शनाख्त नहीं रहंदी जो अपनी माँ बोली छोड़ दे हैं। और माँ बोली ही सब कुछ है और माँ बोली से ही इंसान की जो है ना पहचान होवै सै। और माँ बोली के जनाब जो है ना बहुत बड़ा एहसान होवै है। और हमेशा आपनै अपनी माँ बोली याद रखनी चाहिए, इसकी कदर करनी चाहिए। पूरी दुनिया अपनी माँ बोली जनाबे वाला जो है ना मना री है। मैं अपनी ओर तै जो जो लोग भी अपनी माँ बोलियाँ मना रहे हैं, पंजाबी भाइयां नै मुबारकबाद, सराइकी भाइयां नै मुबारकबाद, हिंदू भाइयां नै मुबारकबाद, अपने जो भी बिहारी भाई हैं, बंगाली भाई हैं, इंग्लिश भाई हैं, अरबी भाई हैं, उर्दू भाई हैं, जो भाई भी अपनी माँ बोली का ये दिन मना रहे हैं, जन्मदिन सेलिब्रेट कर रहे हैं, लोकल लैंग्वेज डेज, मैं उन सारे भाइयां नै मुबारकबाद पेश करूँ हूँ। अपनी माँ बोली नै बढ़ावा देंदे रहो और अपनी माँ बोली की खिदमत करदे रहो। थारा अपना राव फरमान ठाकर, हरियाणवी टीवी, पाकिस्तान। अल्लाह हाफिज। गुड बाय।